بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Azul aytma d yessetma, merḥba yis-un ɣer usayes, asayes-nnun Tifawt n Wulawen. Taseddit n wass-a ad tt-id-nawi, in ca Allahu taɛala, xef nnuṣḥ neɣ d xef nnasiḥa. Ad nɛid, in ca Allah, ad ncemmer awal ḍart ma ɣa nannay lfaqarat n tseddit-ad. Ad t-nettefeq nekk d-ik zeɛma azekka limtiḥan ssin. Awa, ad ixṣṣa-k ad tneṣḥeḍ. Ɣikan akka i s-illan a baba. Iqqan-d ad as-iniɣ. Nnasiḥa bḥal is tcaruklen s. Nnasiḥa nna icemmel, hiya ɣur-s ilint yit n tirsal, yit n ccuruṭ neɣ d yit n ladab. Nnasiḥa tisyuɣ, yaɛni, ay mawḍuɛ, matalan, ad nenṣeḥ deg-s bnadem. N can laḥadit, neɣ d can layat lqur'aniya, neɣ d can lḥaǧt xef nnasiḥa. Lḥelqa-nneɣ n wass-a ad tt-id-nawi xef nnasiḥa. Ma d-iyan nnuṣḥ, ma d-iyan nnasiḥa? Hiya ad tannayd gma-c aneslem idda g yan ubrid nna ur iẓil, g lḥaǧt nna ur iḥlin, ad as-tqeddemd nnasiḥa, bala ad iɛid daras, wa d-iyan nnasiḥa neɣ d nnuṣḥ. I ddin-nneɣ n lislam, nnasiḥa neɣ d nnuṣḥ ɣur-s yan waggu axatar, yan tizi nna imeqqur ɣer Mulana ɛezza wa jella. Laḥeqqac netta i d-iyan ddin. Adday ur da ntemɛawan ingrat-nneɣ inselmen, adday ur da ntemnṣaḥ ingrat-nneɣ inselmen, adday ur da nteqbal x awal nna iẓil zi yukḍnin, hatin ur illi lxir. Alyax inna Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: الدين النصيحة. Bimeɛna anna ddin n lislam ur da iṭṭɛna g ulawen-nneɣ xas s nnasiḥa. Ur inni ddin ad iṭṭɛna g ulawen-nneɣ, d lmujtamaɛ-nneɣ, d lɛailat-nneɣ, d kull ayenna i da nettɛic, ur inni ddin ad is-iṭṭɛna mec ur da nteqbal nnasiḥa, mec ur da nteqbal awal nna yatfuṭen, inna-c-t-id yukḍnin. Walihada Sidna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam inna-yax: الدين النصيحة. Bimeɛna hatin ddin-nneɣ ur da iṭṭɛna mec ur telli nnasiḥa. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iɛlem-aɣ. Inna-yax: hat lxedmt n lanbiya ar ddur kulci xef nnasiḥa. Yiwi-d Ṛebbi ɛezza wa jella xef Sidna Hud, yiwi-d xef Sidna Nuḥ, yiwi-d xef Sidna Cuɛayb, Ṣaliḥ, kull lanbiya nna d-yuzen Ṛebbi ɛezza wa jella ɣer midden, aha arin xef ddin n lislam, ddin n Mulana ɛezza wa jella. Lxedmt-nsen tamezwarut wa huwa ad qeddmen nnasiḥa. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. Yiwi-d Ṛebbi ɛezza wa jella xef Sidna Hud: أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. Yiwi-d Ṛebbi ɛezza wa jella xef Sidna Ṣaliḥ inna: يا قوم قد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم. Yiwi-d xef Sidna Cuɛayb, wanna d-iddan i Lqur'an Lkarim: لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم. Ɛeddant layat nna xef da isawal Ṛebbi ɛezza wa jella xef nnasiḥa, xef nnuṣḥ, laḥeqqac netta i d-iyan tirselt taxatart nna xef da itubna ddin. Ddin-nneɣ mec ur dis illi umnaṣaḥ ingrat-nneɣ, hatin ur da iṭṭɛna. Ddin-nneɣ, mec annayx yat lḥaǧt nna ur iẓil i gma aneslem, aha ddux ɣur-s, ḥma akka ad as-snɛedx ma i d-iẓil d unna ur iẓil. Aha iqbel-t netta di xaltu, ad ur ittini maci ccɣel-ic, hatin ur din xilla ur d-yal lxir. Walihada idda-d i latar, inna-yac ur illi lxir i unna ur da itqeddamen nnasiḥa, ur illi lxir i unna ur da itqbal nnasiḥa. لا خير في قوم لا يتناصحون ولا خير في قوم لا يقبلون النصيحة. Ur illi lxir g linsan nna ɣer teddid tneɛd-as lxaṭa-ns, aha neɣ tannayd lxaṭa, aha ur as-tnɛid. Ur illi lxir g linsan nna ɣer d-idda yan gma-s aneslem isneɛt-as lxaṭa nna yixḍa, aha ur t-iqbil. Walihada nnasiḥa hiya lḥaǧt nna imeqqur ɣer Mulana ɛezza wa jella, ur inni ddin-nneɣ ad iṭṭɛna xas mec tella deg-nnex nnasiḥa, ad tt-nec i midden, aha nqbel-tt zi midden. A nannay lmechad ttemtili, aha nɛid, in ca Llah taɛala, ad ncemmer awal-nnex xef lḥelqa-yad n ayyan n nnasiḥa. أنا غنشوف. Wa Muḥemmed. Malek? Iwa, daɣ tackit? Ɣad nttafeq nekki dik zeɛma s kra n lemtiḥan asin. Wa ṣafi, ṣafi, ḥiyyel, ḥiyyel, ḥiyyel. Izd amddakkul-nnek, ur iri ad d-yack ad ak ig usaɛ mas lemtiḥanat n tgemmi, wla malek? Zund ukan iɣ as sfeldent tmezgan-nnek a baba, ntta ayan. Awa hati ixeṣṣa-k a t-tenṣeḥt. Acku iɣ ur t-tenṣeḥt, inṣeḥ-k. Wad akk lli mas teskert amddakkul, ixeṣṣa-k a t-tenṣeḥt. Ɣikann a gis illan a baba. Ih, ɣaylli ad as-ttiniɣ. Walakin iɣ t-tenṣeḥt, neṣḥ-t gr-ak dit-s. Acku nnaṣiḥa lli ttinin iɣ tella ger midden, ar tegga lfaḍiḥt, ur jju tga nnaṣiḥa. Iwa yallah, smun a ntteqqel. Ɣayann a gis illan a baba. Smun a ntteqqel. A nezri luqt. Lmachad ttamtili nna da isawal xef nnaṣiḥa neɣ xef nnuṣḥ, is da itḥeccam ḥmak ad inṣeḥ yma-s. Max? Laḥeqqac iḥeccem, laḥeqqac ur iri ad iqeddem nnaṣiḥa. D uya hat yat lumur-nna kul ɛeddan g lmujtamaɛ-nnex, wa huwa linsan-nna la itinniy ca lḥact, iqder ad iqeddem nnaṣiḥa, iqder ad as-isiwel i linsan, illa ya lḥact, wla yini, la ittini: maci cceɣl-inu. D nnabi صلى الله عليه وسلم isbeyyen-ax, inna-yax bi annaha ttqdim n nnaṣiḥa hatin labud ad yili di-nex nekkni inselmen, ḥmak ad yizdi ddin-nnex, tizdi lmuɛamala-nnex. Laḥeqqac nnuṣḥ neɣ d nnaṣiḥa tedda-d zi nnaqa. Nnaṣeḥ hiya ya lḥact-nna ineqqan, ya lḥact-nna g ur illi lusex neɣ d nna g ur illi ca lḥact-nna ur iẓill. Linsan adday itqeddem nnaṣiḥa i linsan, hatin ira-yas lxir, ira ddin-nnes neɣ d lmuɛamala-nnes ad tizdi. Laḥeqqac di-s ya lḥact-nna t-iwessxen, fa da as-itqeddem nnaṣiḥa, ḥmak ad as-yizdi ddin-nnes, ad as-yizdi lmuɛamalat-nnes, ad izdin-as, wa d ayan nnaṣiḥa. Nnabi صلى الله عليه وسلم inna-yax: "إذا استنصح أحدكم أخاه فلينصح". Adday ac-itter ca n yuk nnaṣiḥa, hatin ḍaruri ixeṣṣa as-tqeddem. Max? Laḥeqqac mc ur as-tesneɛted, hatin illa ɣif-c lḥeqq. Matta ntta? Wa huwa annahu ntta inna-yac: c-i ca lḥact-nna iẓil. Mc tannayd ca lḥact-nna iferɣen di-yi, ini-yi-t ḥmak a t-kksex, ḥmak a t-sṭeɛnex. Linsan labud ad iqeddem nnaṣiḥa lli d-yiwi nnabi صلى الله عليه وسلم, am unna nannay g lḥadit: "الدين النصيحة". Hat ddin ur da itcemmal mc ur di-s telli nnaṣiḥa. Mc ur da ntemnaṣaḥ ingrat-nex, mc ur da tqbald aynna ac-nnix, mc ur di-k annix ya lxaṭa a ddux ɣur-c ḥmak ad ac-ṣeḥḥex lxaṭa-nna texḍid, hatin ur di-x ittili ula lxir. "الدين النصيحة". قلنا: "لمن يا رسول الله؟" قال: "لله ولكتابه ولأئمة المسلمين وعامتهم". Labud ad ax-yili nnaṣiḥa, تقديم النصيحة لله عز وجل. Ad tbeyyen ma ɣif-x iwjeb Rebbi سبحانه وتعالى. Labud ad nemnaṣaḥ xef lktub-nna d-yuzen Rebbi عز وجل, ḥmak a ten-ntabeɛ, ad ur ten-nxalf. Labud ad nqeddem nnaṣiḥa i layimma-nnex mc xḍan. Labud ad nqeddem nnaṣiḥa i midden kul. Mc annix di-sen yan iya lxaṭa, mc annix bi annahu hatin da gan lḥact-nna iferɣen, ixeṣṣa ad ɣur-s ddux, ad as-qeddmex nnaṣiḥa. Walakin ttqdim n nnaṣiḥa, ma s as-sneɛtex i yuk ḍnin, hatin d aya ɣur-x lmuckil. Bnadem, max lli ur da itqbal zi-k nnaṣiḥa? Laḥeqqac ya imma ceg ay illa lɣalaṭ, neɣ d ṭṭaraf neɣ d wayeḍ ay illa lɣalaṭ. Ya imma ceg ṭṭariqa-nna s as-tsenɛad, ad ur igaddan, neɣ d ṭṭaraf laxar ur iqbil zi-k nnaṣiḥa, laḥeqqac yannay di-k yat lḥwayej-nna ur ẓillin. Yannay ṭṭariqa-nna s as-tqeddem nnaṣiḥa ya lḥact-nna ur iẓill. Ad nannay, in ca Allah, ma innan lmuwaṭinin i micro-trottoir, nɛayd ad ncemmel awal-nnex, in ca Allah, xef tseddit n nnaṣiḥa. Amm inna rrasul صلى الله عليه وسلم: "الدين النصيحة". Yeɛni linsan ḍaruri ixeṣṣa, yeɛni linsan mumkin ad iɣleṭ, mumkin ad iddu g ubrid da igan lxaṭa, yma-s amuslem, mumkin a t-twejjeh, mumkin a t-tenṣeḥ. Nnaṣiḥa hiya da tt-akkan i bnadem-nna mi trid lxir, matalan da iffeɣ i ubrid, as-takkad nnaṣiḥa bac a t-tenṣeḥd ad iɛayd ɣer ubrid, ɣer ubrid n lxir, yasin itfada ad iwqeɛ g kan lmacakil g lmustaqbal. Nnaṣiḥa-nna ɣadi tsɛawen. Yallah, neɣ d i imeddukal, neɣ d i leḥbab, neɣ d i sin imeddukal, neɣ d, teḥla nnaṣiḥa. Nnaṣiḥa i ddin teḥla, yeɛni nnaṣiḥa tsiweɣ, yeɛni ay mawḍuɛ, matalan, nenṣeḥ dig bnadem. Sellem bnat ma nṣeḥn awd ɣi laḥqac dik, unna zi lɛa'ila, unna n ssen, da ttini da iffeɣ i webrid, issen lḥwayej ur iḥlin, ḍaruri a t-id tameẓ. Tenṣeḥt-as ma id iḥlan, ma id iṣelḥen, ma id ixxan, عل وعسى ad d-iɛayd ɛla ubrid. Wanna iran ad inṣeḥ, ixeṣṣa, llant awd ccuruṭ ɣur nnaṣiḥa, ixeṣṣa ɣa d inṣeḥ bnadem. Yeɛni ixeṣṣa ad tenṣeḥ باللين، بالرفق، yeɛni بالتي هي أحسن. Ida awd wanna, yeɛni, ittunṣaḥen, ixeṣṣa-t ad yissin anna wanna ɣa t-inṣeḥ is as-ira lxir, yeɛni ixeṣṣa ad iteqbel nnaṣiḥa, ɣas ad yissin anna ɣa as-inna ci ḥaja illa lxir, ida as-inna. Tanemmirt cayyan i lmuwaṭinin-nna d-iddan i lmicro-trottoir, iwin-d yid-s lafkar-nna ihemman lmes'ala n nnuṣḥ neɣ d lmes'ala n nnaṣiḥa. Nnaṣiḥa ya lḥact imeqqur ɣer Mulana Ɛezza wa Jella, neɣ tla ya lahammiya, neɣ tla yan tizi i ddin-nnex. Max? Laḥqqac Ṛebbi Ɛezza wa Jella iyya lumt n Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nettat i d-iyyan lumma tanafellat, nettat i d-iyyan xayr lumam. Ma i d-iyyan xayr lumam, yeɛni tanafellat i lummat. Walakin maci xas imci-s, ica-s Ṛebbi Ɛezza wa Jella yan lḥact nna s-as iyya lfeḍl-aha. Zzisent anna hada tqeddam nnaṣiḥa. Da ntemnṣaḥ inyraten-nnex, da ntemqeddam nnaṣiḥa inyraten-nnex, ar nteqbal nnaṣiḥa, ihezza Ṛebbi subḥanahu wa taɛala zi tizi n lumma n ddin lislam. Da ittini Ṛebbi Ɛezza wa Jella i Lqur'an Lkarim: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Bimɛna adday rannix yal lḥact ur iẓil ɣer yma anslem, iwa, iwajeb ɣif-i ad ddux ad as-ssenɛetx, ad as-inix: a weddi hatin, ayenna da teggad hatin ur iẓil ca, hatin ur t-iri Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Sidna Ɛumar ṛadiyallahu ɛanhu dax ittini: لا خير في قوم ليسوا بناصحين، ولا خير في قوم لا يحبون الناصحين. Ur illi awd ya lxir g linsan nna ur da ittenṣaḥen. Da ittini: maci ccɣel-inu, nekk ad ɛebdx Ṛebbi, u maci ccɣel-inu i flan, neɣ d ajjar-inu, neɣ d i bu tḥanut-in, neɣ d i wan, neɣ d i wan, maci ccɣel-inu. Iddu ar itegga xas ixef-ns, ur t-iwi i midden kull. Inna-c han flan aha, waxxa isṭeɛna ddin-ns d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, hatin ixeṣṣa-t ca. Mata netta ur imɛawin addur-ns, neɣ d addur n lumma, ur t-imɛawin d midden ḍnin. Nnaṣiḥa hiya ad ḥassax s uyenna ixeṣṣan i wanha, ḥma ka ddux ad as-t-senɛetx, ḥma kad as-t-cex. Wad i d-iyan nnaṣiḥa, wad i d-iyan ddin-nna iṣḥan. لا خير في قوم ليسوا بناصحين. Linsan nna ur d-iselli ttqdim n nnaṣiḥa, hatin ur d-iselli lxir. Linsan nna ur da itqbal winna as-ttenṣaḥnin, hatin ur d-isilli lxir. Lil'asaf ccadid, iɛayd ɣur-x wiyad da itqella i lmujtamaɛ-nnex, i l'usar-nnex, i lɛa'ilat-nnex, i lɛamal-nnex, i lwaḍifat-nnex. Iɛayd wiyad idrus. Da c-ittini: nekkin, ad ddux ad xel lxedmt-inu, meqqar annayx yan gma anslem da itɣecca i lɛamal-ns, da ittini maci ccɣel-i, iyya ammi ur t-yannay. Ayad ha ur t-iri Mawlana subḥanahu wa taɛala. Da tannayx ca lḥact ur tẓil i gma anslem, a ɣur-s ddux ad t-nebbehx, ad as-inix: a flan, han aynna da tggad hatin ur iẓil ca. Walakin s l'adab, ḥma ka t-iqbel. Ad yili nnaṣiḥa i taddart-nnex, i lɛa'ilat-nnex, i taddrwin-nnex. Cḥal l'aba, lwalidin, ay da itɣfal xef nnaṣiḥa n icirran-nsen. Da hen-tannayn ffɣen abrid n Mawlana ɛazza wa jalla, ha ur asn-tqeddamn nnaṣiḥa. Nnaṣiḥa tujeb xef ma i d-iggan anslem. Maci faqaṭ xas xef lɛulama, neɣ d xef lfuqaha, neɣ d xef lwuɛaḍ, neɣ d lxuṭaba, nna itegganin ddurus. Ṣaḥiḥ, wid ha, labud ad tqeddem nnaṣiḥa, walakin nnaṣiḥa ixeṣṣa ad tḥaḍer kull i ma i d-iggan ansa, ixeṣṣa ad tḥaḍer kull ɣer ma i d-iggan anslem. Ad nqeddem nnaṣiḥa i ma i d-iggan ansa. Annayx yal lḥact ur tẓil, ddix i ṭṭubis, annayx yal lḥact nna ur iẓil ɣer yan gma anslem ixḍa di-s, a ɣur-s ddux, ad as-qeddemx nnaṣiḥa s l'adab. Neɣ d ad t-ttabaɛx ar yili xas ixef-ns, qimx yid-s, snɛetx-as lḥact-nna ixḍa, ḥma ka t-iqbel zzi-yi. Ayad a s da itiẓil ddin-nnex. Ayad l'umma-nnex, da tili l'umma-nna itubnan lbina ssalim. Lebni n l'umma da itubnu s mi, adday da ntemɛawan xef ddin d nnaṣiḥa, nettat i d-iggan aqcac n umɛawan xef ddin, nettat i d-iggan nnaṣiḥa. Ad nraɛa ca n iseqsiten nna d-iddan, iseqsiten n lmuwaṭinin i lmicro-trottoir, nɛayd in ca Llah taɛala a ncemmel idun awal. Yan ssid ur issin mecta lḥwayej, ma d neɣ d ur issin akk nnaṣiḥa, ma nimci d-as ixṣṣa ad as-nnin ṣṣraḥ. Ma d-iggan lḥukm ccerɛi di tneqqiṭ-a txennit iggan nnaṣiḥa? Nnaṣiḥa ma iga l'aḥkam-nnes? D mata ccuruṭ i ixṣṣa ad ilin g wanna ɣa ma ifn nnaṣiḥa? Ma d-iggan lḥukm n yan, matalan, yan ccexṣ, matalan, da t-ntenṣaḥ, walakin da t-id-ntafa annahu ur itqebbil nnaṣiḥa-nneɣ? Ma nimci da ɣa nttɛamel d ccexṣiyat-ik? Nnaṣiḥa d ḥala is tcaruklen-s. Swi daɣen ad midan tifri, is tcaruklen-s i lɛalaqat n imddukal, i laḥbab, i lahl. Mata ṭṭuruq nna tnna kan nnaṣayeḥ, nna tnna mlnc nnaṣayeḥ, d ma d-iggan lahamiya n nnaṣiḥa i lislam. Lislam lmawqif ɣur ddin zi nnaṣiḥa, ɣa ncan laḥadit, ɣa ncan layat qur'aniya, ɣa ncan lḥact xef nnaṣiḥa, id bnadem lwajib ɣif-s ad inṣeḥ wayeḍ yaḍen, mid la, mid am tenṣeḥ, am ur tenṣeḥ, ɛadi, maci muckil. Tanemmirt cigan i lmuwaṭinin nna d-iddan i lmikru-trottoir, iwin-d iseqsiten nna ihemman. Zi iseqsiten-nsen, ccuruṭ neɣ d ladab n nnaṣiḥa. Fiɛlan, nnaṣiḥa nna ɣer illa yan latar, nnaṣiḥa nna icemmel, hiya ɣur-s ilint yitsen tirsal, yitsen ccuruṭ, neɣ d yitsen ladab. Zi ccuruṭ-ad, wa huwa ad iqeddem linsan nnaṣiḥa i gma-s anslem s ssirr, ad ur t-itefḍaḥ. Ad ur ɣur-s teddud adday iqqim d midden ar t-tefḍaḥ, d ar as-tqeddamd nnaṣiḥa. Tad ur tgi nnaṣiḥa, tad ha tiya lfaḍiḥa. Alli ax inna yan lɛalim, inna-c: من وعظ أخاه سرا فقد نصحه، ومن وعظه علانية فقد فضحه وشانه. Wenna da iqeddmen nnaṣiḥa, ad ur iteddu ɣer gma-s anslem, mnid midden, ar ittbayan lɛuyub-ns. Lḥeqqac nnaṣiḥa, hiya da tettbayand lɛib, lxaṭa n yan gma-s anslem, ḥma kad yisin lxaṭa-ns, ḥma ka zzi-s itub, ḥma ka zzi-s ikkes. Iwa linsan nna iran nnaṣiḥa ad tili yan nnaṣiḥa icemmel, hiya ad ddux ɣer yan gma aneslem, ad as-qeddmex nnaṣiḥa, ssirr inyer-i it-s, ḥma ka t-iqbel. Zi ladab, zi ccuruṭ n tqdim n nnaṣiḥa, wa huwa rrifq. Ma i d-igan rrifq? Ad nṣaḥ gma aneslem s llin. Ad ur ɣuti lquwwa, ccidda, ad as-sbaynx lxaṭa, ar ɣif-s tbayanx bi annahu ixḍa, bi annahu iga ayad, ayad ha ur da ittarra nnatija. Yeɛni zi ladab, zi ccuruṭ n nnaṣiḥa, ad t-qeddemx s yan rrifq, s yan lḥact nnas iteqbal ya linsan-nni nnaṣiḥa-nu. Tumma zi ccuruṭ ayḍan, wa huwa ixtiyar lweqt lmunasib. Ad xtarx lweqt nna teddux ɣer yan gma ad as-qeddemx nnaṣiḥa. Lḥeqqac iqder ad yili lweqt nna ur iteqbal nnaṣiḥa, ad rɛax lweqt lmunasib nnas iteqbal nnaṣiḥa. Alli ax inna Sidna Ɛebdullah ben Mesɛud رضي الله عنه: إن للقلوب شهوة وإقبالا وفترة وإدبارا، فخذوها عند شهوتها وإقبالها وذروها عند فترتها وإدبارها. Han ulawen n bnadem llan yit, ɣur-sen teddu yit lawqat ur iteqbal awd ya lḥact, ur iteqbal awd ya nnaṣiḥa, ad ur ɣur-s teddu i lweqt-is. Ddu i lweqt nna da iteqbal nnaṣiḥa, i lweqt nna ɣa ireḥḥeb s wawal-ic, aha ya tfut ɣur-s. Adday tannayd ur iteqbal nnaṣiḥa, hatin meqqar tnṣaḥ-t ur inni ad t-iqbel. Tumma ṭṭariqa lmuhimma jiddan, wa huwa lwasila. Mimc ɣa ix ḥma ka t-qeddemx nnaṣiḥa i gma aneslem. Ad awen-ɛawdx ya lqis tewqeɛ i ssibṭayn n Nnbi صلى الله عليه وسلم, araw n Faṭima, nna igan illi-s n Rasulullah صلى الله عليه وسلم, Lḥasan d Lḥusayn. Sin iɛerrimen aha, neɣ sin iciran aha, annayn yan uryaz ar ittweḍḍa, wala inna ixḍa i luḍu-ns. Ur ɣur-s ddin nican as-tinin hatin texḍid i luḍu-c, hatin luḍu-c ur izri, ɛawed luḍu-c, la. Wa innama ddan, nnan-as: a ɛemmi, hatin nemxalaf xef luḍu-nnex. Wa ha da ittini, wa ha da ittini nekk ayd issnen ad ittweḍḍa, wa da ittini nekk ayd issnen ad ittweḍḍa. Iwa Ṛebbi ɛafak, snɛt-ax ma ayd ittweḍḍan luḍu nna iṣḥan. Ittweḍḍa Sidna Lḥusayn luḍu-ns, ittweḍḍa Sidna Lḥasan luḍu-ns. Yaci uryaz d lxaṭa-ns, inna-yas: a weddi, kunni tessnem ad tweḍḍam, nekkin ad ur issinen ad itweḍḍa. Ṭṭariqa nnas ntqeddam nnaṣiḥa, ɣur-s ya latar muhim jiddan, ḥma-k yukḍnin ad iqeddem nnaṣiḥa, ad ur tefḍaḥx, ad xtarx lweqt lmunasib nnas ad tqeddamx nnaṣiḥa, ad xtarx ṭṭariqa lmunasiba nnas ad tqeddamx nnaṣiḥa. Ad nraɛa yan useqsi nna d-iddan i lFacebook, da is-ittini bab-ns: ما رأيك في بعض الناس يتغافلون عن تقديم النصيحة؟ Inna-yax, llan yitt n midden ur da ttqeddamen nnaṣiḥa, meqqar annayn, meqqar annayn ya lxaṭa n yukḍnin, da d-iggan am ur illi walu, izri, da ittini maci ccɣel-inu. Ad ha rubbama nsiwel ɣif-s, walakin mzyan ad as-nɛawd, ixeṣṣa linsan nna yannayn ya lxaṭa i yan gma-s aneslem, ad as-isnɛat bi annahu hatin ixḍa. Liannahu rubbama linsan inna hatin iɣfel, ur issin ma ayd iyya. Ar ittini hatin iyyx ya lḥact nna iẓil, netta hatin iyya ya lḥact nna ur iẓil. Iwa ixeṣṣa linsan ad as-iqeddem nnaṣiḥa, ad as-isnɛat bi annahu hatin ixḍa, ḥma-k ad iddu ddin-nnex izeddig, ad teddu lebni n lumma lislamiya, ya lebni nna ijemɛen, ya lebni nna izeddigen, labudda ad tḥaḍer nnaṣiḥa. Nnaṣiḥa ya lḥact nna ixatar ɣer Mawlana subḥanahu wa taɛala, ad ur ntettu aytma d istma, ad tḥaḍer i tudert-nnex, ad tḥaḍer i lḥayat-nnex, amunna s tḥaḍer ḍalli d Remḍan d uyad ixeṣṣa awd nnaṣiḥa, a ɣur-x tḥaḍer, ḥma kan izgu inna ittabaɛna, ira Mawlana subḥanahu wa taɛala, ḥma kan izgu inna ittabaɛen awal nna iẓil, ittabaɛen taḍfi n lislam. Niwḍ ɣer nnihaya n tseddit-ad, da wen-ttinix aytma d istma, ar yan tseddit tujdit zi lḥalaqat n lbarnamaj-nnun Tifawt n Wulawen, ar diz da wen-ttinix, wejjix-awen lman d lehna, ara wen-ttinix, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.